अरे राजकुमारी। ए हरी, कई सुनाओ खरी खरी। आ, सीरू, सीरू। अच्छा। ला रे नाना, तारा सीरू काका आया है, कुर्सी लाई दे रे। अरे यार बाबूजी, म्हाका टाइम आयम नी यार, म्हारी गर्लफ्रेंड फोन लगाई री म्हारे यार, हूँ तो जई रियो। हाँ बीबी, आई रियो हूँ। बड़ी जा जीरो। ए सीरू। हाँ। ये आजकल की औलाद ना भी कई पादा है, यूं जाई का भी ठुसकी मारता फिरे। अरे पादता तो हम हमारा जमाना में था। एक बार की बात है कई, हाँ। मारा बाबूजी था खेत। हाँ। अने हूँ घरे खाटला पड़्यो पड़्यो, डॉ करीन कई पाद्यो है, कई पाद्यो है। वहाँ बाबूजी के ता आवाज चली गई। फिर आया वी, हाँ। और उन्ने जी से पूछ्यो, हाँ। कि काओ यो कई बाज्यो? हाँ। तो जी ने क्यो, हाँ। कई बाज्यो, यो तो तमारो छोरो पाद्यो। आ, ऐसा बात था। अरे यार, लाड़ी ने तो मारीन घर से भगाई दियो। झाड़ू झाड़ू मारियो आज मगर। एक काम करूं, इन बाबूजी ना बैठा, इनकी थोड़ी देर बात सुनूं, टाइम पास तो होएगो। अरे, यो तो कई भी नी। म्हारा परिवार में ब्याव थो, अने कर्फ्यू लगी गई तो बाजा नी आया, अन बाजा नी आया नी, तो म्हारी जी ने 2 चम्मच चूरन खवायो, अन चूरन खाइन हूँ जुलूस में गयो, अन कई पादी पादीन, पादी पादीन बाजा बजाया कि बॉप, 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 अन जनता कई नाचे, अरे कई नाचे, अन कई वाहवाही, वाहवाही मिली मगा, अरे वाह। मजो आई गयो हो। या तो थोड़ी ज्यादा हुई गई हो साहब। कम में छे अभी तो। हेलो, हाँ बीबी। अरे आ रहा हूँ यार, यहाँ दो डोकरे ना यूं बात कर रहा था मैं यार, रुकी जाओ ना यार। हाँ, कोई, कोई, कोई। आजकल की औलाद ना आई कई, ये सुने ज नी, इनका कई बात को सुने ज नी। सुनता तो हम था। एक बार कई, हूँ था भाभी के लेने का लिए माँ सासरा गयो। अन माँ का बाबूजी ने नी रिया था। अब बाबूजी ने आवाज दियो कि मको खापरो लई दे, अरे मको रगड़ने खापरो लई दे। तो मको टेट माँ सासरा सुनाई गयो। अन मने माँ से खापरो उठायो। अन ये चद्दर, चद्दर, जोन हटीन आयो। अन हाथ में लीजन खापरो दियो। असा आज्ञाकारी सुनैया पुत्र ना था हम। अन ये नी सुनाई। बहुत लंबी लंबी फेंकी रियो है यार, यो तो। ए सीरू। अरे, आजकल की औलाद ना की कई केणी, पर थारी औलाद भी कम नी है। अच्छा। एक दिन हूँ था खेत नीचे खाल में, हाँ। लैटरिन बठी रियो थो। हाँ। अन कई हुयो कि माखा बन्ना बोत हुई गया। हाँ। किस्मत से जो एक वो भी तो, वो हमारा माल, वो भी थोड़ा ही क्यों वहाँ को वहाँ। अच्छा। थारी औलाद थी वहाँ ऊपर। उनके दी मना आवाज कि आई जा रे नाना। एक डब्बो भर लाई दे रे मगर, अन ते कपड़ो लिया, ते यू माखा उड़ाई जाजे, थोड़ा हिमी करी जाजे। तो थारी औलाद ने मारी एक नी सुनी। वहां से जने मने तो उठायो डंडो, अन असो को असो चलतो चलतो आयो हूँ घर तक। कई मानोगा तुम हरी। लंबी लंबी फेंकी रह्यो तो। अब मारी झेल तू। सीरू। हाँ हरी। आजकल की औलाद ना की भी कई केणी। हाँ। 2-2 किलो वजन उठाने यूं फुकुर फुकुर करता फिरा एक आवी। सही बात है। अरे वजन तो हम हमारा जमाना में उठाता था। अच्छा। एक बार की बात तो सुन तो। हाँ, सुना। कि पानी पड़्यो ने गळा गळा तक पूर आई गई। अने हूँ, मके जाणू मारा सासरा। तो मने तो थारी भाभी के ली, हाँ। अन हूँ तो उतरी गयो पूर में। अच्छा। हाँ, भाभी के बैठई ली मने तो खांदा पे। अच्छा। अन उना बेल का बांध लियो मने डांगरे टोचे। हाँ। अने जो जो तिरियो हूँ तो उनी पूर में जो जो तिरियो, जो जो तिरियो, तो हाँ। यहाँ से तिरियो नी, तो सीधो पत्थर मोड़ ले। अने आजकल की औलाद ना यूं पुदुक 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 करता फिरे, कई आवे नी। कई वजन तो अपना जमाना में थारो भाई उठातो तो। एक बार कई हुयो कि गोड़ा गोड़ा कीचड़ और हूँ अइ रो खेता से, अन एक बैलगाड़ी फंसी गई वहां, अन बैल ना का टांगड़ा न्यू चौड़ा, न्यू चौड़ा हुई गया, अन सोयाबीन भरिया वहां तक, वहां तक फुल भरी लग। अन लोग ना ही चिल्लाए, नौकर ही चिल्लाए, सगळा ही चिल्लाए। अन फिर थारो भाई आयो, अन पजामो चढ़ायो यूं यूं। अन ऐसे बैलगाड़ी को पयूं, अन ऐसे जूड़ी पकड़ी नो बैल ना सहित एक आड़ी धर दी। बहुत देर की फेंकी रह्यो है तू। यां का भी बहुत देर से झेली रह्यो है हूँ। नहीं, या तो पर थोड़ी ज्यादा हुई। नहीं तो ज्यादा थारी काकी कम हुई गई थी। अब बहुत लंबी फेंकी है तने। यहाँ से भोपाल लग की थने फेंकी ज्यादा कई। कुबड़ी मत बताई। नहीं तो कई थका डंडो बताऊं फिर। वो तो खड़वा लायो है थारा सारो। दूर हटिया मार। तू हट दूर। तू हाँ। लड़ दे, हाँ, मार तू लड़ेगो। अच्छा। सोशल डिस्टेंसिंग से लड़, नहीं तो दो फड़ाका धरूंगा। बे मास्क पहनीन लड़ ले। हाँ, सैनिटाइजर कर पेला ने लटक। दूर हटिया तू, मार दे। तू अटारी वाला में। अरे यो कौन, सीरू? अरे आजकल की औलाद ना जरा छोटी छोटी बात सुनी नहीं कि कान में खून निकले, बेहोश हुई ग्यो बोलो। अरे हरी। हाँ। यो है कौन? अरे जो भी होगा चल, अपने नी तो केस बनी जाएगो। चल चल, बात सच मार ना क्यों।